Bògùszk i Bidnëszk bëlë so sąsadama bez miedzã, a na zacht długô i wąsëchnô miedza dzelëła jejich môlëczi, co bòdôj pòchòdzëłë z jednégò wikszégò gbùrstwa Bògùszków. Ale przez wżeńbã pòłowa przeszła w rãce przëbëcznëch Bidnëszków. Òba môlëczi bëłë na pùstkach kòle Bòrëcëna w baro snôżim òkòlim, òkrańczonym zelonëchnyma gajama, co so paradno sztopòrczëłë na niewiôldżich grzëpkach i chòpach. Sąsadzë żëlë ze sobą w nôleżny zgòdze. Bëlë so jeden drëdżémù pòmòcny i ùczinny, jak przënôlégô na dobrëch sąsadów. Ale lëdze trzimelë wiedno wicy òd Bògùszków, a z Bidnëszków lëdelë sã wëszczerzac i gnedrowac. Czej jem wëszedł na pòdwòrzé Bògùszków, tej jem sã zdzëwił, że jaż taczi pòrządk tam béł. Płotë wkół chëczi, a nie felała ani jedna sztachéta. Pòdwòrzé bëło czësté, bò kòżdërny dzéń zamiótóné, stëdnia przëkrëtô wiéczã z czëstëchnëch dëlëków. Wòzë, treker, płëdżi i brónë i jinszé nôrzãdza gòspòdarsczé stojałë i lëgrowałë w pòrządkù w pòdwòzarkù. W chléwach stojôł kóń wscekłi, a czile tłëstëch krowów stojało w rédze. Dzërë i prósce chrochtałë na sëchi sztreje. Kùrë i jinszô drobòcëzna mia swój apartny chléwik. Taczi jistny pòrządk béł w stodole. W chëczach jaż sã skleniło. Pòdłoga wëszorowónô, a deptôczi wëtrzepóné. Zédżer chòdzył na minutã. Z pòrządkù w kùchni i jizbach letkò bëło zmerkac, że Bògùszcë bëlë majãtny lëdze, że żëlë w dostónkach. Bògùszcë wstôwelë renëchno i kòżdi szedł do swòji robòtë. Bògùszk gôdiwôł, że pòrządk i pùnktualnota to tajemnica pòwòdzënkù i dobrocëznë. Prawie òpak bëło ù Bidnëszków. Płotë òbszargóné, wrotka bez zôwiasów, żëtkò i òwsk za płotã spasłé i pòwôlóné. W òtemkłi stëdni szlabrotałë kaczczi. W chëczach niepòrządk, czôrno, wiele pichù i pajiczënë na scanach. Zédżer, co kòszlawò wisôł na scanie, pòzdzył colemało w jedno, abò nijak nie szedł. Na stole jesz wieczór stojałë talerze òd pôłnia, a kòl nich leżało mëdło, grzebiéń i stôré stréflëska. Kùrczãta chòdzëłë pò kùchni i jizbach, a czile jich gòspòdarzëło na stole i dzobało nôscë pôłnika. Reno ni mòglë sã nijak wëjajic. Zgłodniałô chòwa rëcza i kwicza. Ù Bidnëszków nie bëło nijak dëtuszka ani miru, ani pòrządkù. Gôdiwelë, że to je ju taczi jich los, takô nômiana. Mòżesz gadac, co le chcesz, los, nômiana to je łeż, bëlny zédżer i pòrządk to dobrocëznë zôczątk. Chcemë le so zażëc. Ach.